ሕኩመት እትሓድ አውሮፓ፣ እትሓድ አውሮፓ ዲብ ዮም 22 ማርስ 2021፣ ኤሪትርየ ለከስስ ዐዳለት ወአማን ለአለቡ ቀራር ሕሉፍ ሀላ። እትሓድ አውሮፓ፣ እብ አሳስ ናይ ወርሕ 12 ቀራራቱ፣ ሕሉፍ ለሀለ ቀራር ዕልብ 481 ሰነት 2021 ለትሰመ ናይ መኔዕ ቀራር፣ እግል ኤሪትርየ ሌጠ እንዴ ኢገብእ ድወል ብዕዳትመ ሀድፍ ለወዴ ቱ። እሊ ዝያድ ክሉ እብ ስያሰት ለትደረከ፣ ቅቡልየት ለአለቡ ወቀዋኒን ዐለም ለኢተለ ወኢሐሸመ ናይ በይን ቀራር ሐቆ ሐልፈ፣ ሀደፉ፣ ፈዓልየቱ ወዐዳለቱ ለለአትሃገ ርእስ እንደ ገብአ፣ እብ ብዝሓም ጀሃት ዐገብ ለአተብል ሀላ። ሩስየ ወቻይነ ህዬ፣ ለትነስአ ቀራር ለልትመጣወር በሊስ ፍዕል ሃይባት ዲብ ህለያ። እትሓድ አውሮፓ፣ እግል መክተብ አምን ወጠን ኤሪትርያ እተ ለአመመ ቀራሩ፣ እግለ እሙር ወለ ልትሸቄ እቡ ቀዋኒን እትፋቅያት ድወል እድንየ ልግባእ ወለ እግለ እትሓድ ምስል ሰብ ሽርከቱ ለቀይዱ ቀዋኒን እንደ ኢልሐሽም፣ በኑ ቀራር እግል ለሓልፍ መትወየናቁ፣ ምስል ናይ ወቅት ስድፈቱ፣ ለናይ ከብዶም አከይ ደሚር ወዐሎባጥ ሰበቡ ሚ ክምሰል ቱ፣ ሓድረት ሓለት መንጠቀትነ እግለ ለታቤዕ ዋዴሕ ቱ። ክምሰለ ለልትአመር፣ ሕኩማት ወቅዋት ስያሰት አውሮፓ፣ ዲብ ቀድየት ሕቁቅ ውላድ ሚን አደም ምን ብዕዳም ጀሃት ወለዐል ለልትሐሰሮ እንደ መስለው እግል ልትረአው ጀርቦ። ሀደፎም ላኪን፣ ምን ዐዳለት ወረሕመት እት አዳም ለትበገሰ ኢኮን። እስባታት ብዞሕ እግል ልትቀደም ቀድር። እሊ ናይ አዜ ቀራር እትሓድ አውሮፓ ህዬ፣ እግለ እብ ምስምሰ ሕፍዘት ሕቁቅ ውላድ ሚን አደም ለትገብእ ትልህየ ስያሰት እብ ዋዴሕ ፈድሐ ሀላ። ለሐልፈ ታሪክ ቃልዖት ለኢለአትክሕድ እስባት ቱ። እተ ሸዐብ ኤሪትርየ እግል ሐቅ ተቅሪር መሲሩ ልትጋደል ዲብ ለዐለ ወቅት፣ ለጀረ ዲቡ ለለአሸዕልል ጀራይም ፈነ አዳም እብ ሕበር ቅያስ ኢዐለ እግሉ። ክምሰል እሊ ለመስል ጀራይም ሕሩባት ዲብ ወድ አዳም እተ ገብእ ዲብ ለዐለ ወክድ ላኪን፣ ድወል አውሮጳ ልግበአ ወኪደት ወደፊን ሐቅ ሚን አደም ሻቅለነ ለልብለ መነዘማት ዐለም፣ ሐቴ አምዕልመ ትግባእ እንደ ልትሃገው ስምዓም ኢኮን። እግልሚ፧ ሀደፍ ወአዚሞም እብ ሚ ሰበብ ክምሰል ዐለ ለለትአምን በሊስ እግል ለሀቦ ዲቡ ቀድሮ ገብእ፧ ሸዐብ ኤሪትርያ እለ ዝልም እላ እብ ኤማኑ እንደ ሐልፈያ፣ እብ ግድላሁ ወእስትሽሃዱ ሕርየቱ ወእስትቅላሉ አከዶቱ፣ ምን ረማድ ሐርብ እንደ ትናገፈ፣ ዐዱ እግል ልብነ ወለዐምር እተ ለትበገሰ ዲቡ ወቅትመ፣ ምን ሐዲስ ወራር ደጉስ ገዚፍ ሳደፈዩ። እትሊ ወራር እሊ ህዬ፣ ክራም ወያኔ ዲብ ራስ ሸዐብ ላጥሕ ለአጅረዩ ጀራይም መጃግራይ አለቡ። ዝያድ 70000 ዲብ ኢትዮጵያ ነብሮ ለዐለው ኤሪትርዪን፣ ማሎም ወመምተለካቶም እንደ ትዘመተ ወትሳደረ ምን ኢትዮጵያ ትጠረዘው። ጀሪመት ለአለቦም አጀኒት፣ ደገልል፣ ዐመሲ፣ ሐራሳት ወአስክመ ዲብ እስብዳልያት ለዐለው ውጽዓም ሐመይም እንደ ኢተርፎ፣ እብ ንዕየ እንደ ተአረው ትጠረዘው። እተ መደት ለሃ፣ እትሓድ አውሮጳ አፉሁ እንደ ፈትሐ፣ እግለ ጀራይም እንደ ሰቅቅ ወልትቃወም ኢትሰምዐ ወእተ ፍዕላይ ናይለ ጀራይምመ ቀራር መኔዕ ወጀዘ ኢሓለፈ። ለሰበብ ወራር ለገብአት ቀድየት ሕዱድ ዲብ ፍርድ እንደ ትቀደመት፣ መሕከመት እድንየ ፍርደ ክምሰል ሀበት ዲባመ፣ ኦሮት ምነ ድመነ እትፋቅየት አልጀዛኢር ክምሰል ቱ እብ ፌርመቱ ለአከደ እትሓድ አውሮጳ፣ ክራም ወያነ ቃኑን ዐለም እንደ ኬደ ፈዓልየትለ ፍርድ ክምሰል ትጋረፈ፣ ክም ደሚን ለገብአት ትግበእ ምስዳር ኢነስአ ዲቡ። ምናተ፣ ድድ እሊ እግል ልትነሰእ ለዐለት እግሉ ምስዳራት ዐዳለት ወሕሽመት ቃኑን፣ እግል ቅያስ 20 ሰነት እብ ማል ብዞሕ እግል ወያኔ እንደ ሰዴ፣ ዲብ አትራያም ዐዛብ ገባይል ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ ለዐለት እግሉ ተረት ኩሉ ለልአምረ አማን ተ። እሊ ታሪክ እሊ፣ እትሓድ አውሮጳ ልግበእ ወብዕዳም እብ ሐቅ አዳም ንትሻቀል ለልብሎ መአሰሳት ወመነዘማት ዐለም፣ ቀድየት ሐቅ ወድ ሚን አደም እብ ሀደፍ ድብዱብ ወእግል አከዶት መሳሌሕ ስያሰት ለኢኮን፣ ለትበገሰው እግሉ ሀደፍ ረሕመት ወድ አዳም ወሕፍዘት ሐቁ ወዐዳለት ክምሰል ኢኮን ለለአክድ ሰማዕ በሲር ቱ። ዲብ ደንጎባ፣ ለህሌነ ዲበ መደት፣ ለዲብ ረአስ ሸዐብ ኤሪትርየ እብ ፍንቱይ፣ ወሸዐብ ኤሪትርየ ወኢትዮጵየ እብ ዓመት፣ ልትርኤ ወልሰመዕ ለጸንሐ ጀራይም ኪደት ሐቅ ወድ አዳም ወደ ለጸንሐ ኬድማይ እግል ብዕዳም ላቱ ክራም ዐሚም እንደ ትቀበረ ዐለ ለትበሀለ ዲቡ ወቅት እብ ግብአቱ፣ እግለ ለአገቡሩ ለጸንሐው ሴድየቱ ለዐለው ጀሃት እብ አማን ለሻቅል ወክድ ቱ። እትሓድ አውሮፓመ፣ እብሊ ተየልል እሊ ለትከለቀት ዲቡ ሸቀላት ወዐሎባጥ እምበል ስትር ወገላባብ ሸርሕ ጸንሐ ወሀላ። ከእሊ፣ እባ እግል ልሕለፍ እበ ትወጅቡ ለዐለት ገበይ ለኢሐልፈ፣ እብ ሽፈግ ሽፈግ ለተዐለነ ቀራር፣ ለሸቀላቶም ዲብ ርሽመተ ባጽሐት ክምሰል ህሌት ለለአክድ ቱ። ላኪን፣ እብሊ ቀራር እሊ ገጽ ሐር ለለአቀብል ታሪክ ይሀላ።